Skangther bo YouTube channel nai tongnai nrao joto no aini khaphang khakchangmo hambai ye phai ou. Akhe tini krung ri ye bo channel no subscribe khe ya khong khe subscribe khe di hing ye nrao no ma kabo phi ou, akhe share pho no khelai di hing ye nrao no ma siri phi ou. Akhe bo channel kta mon bai ongmo ni baoh panda wo taoh wo nrao no subscribe khe di hing ye ma kabo ou. Akhe phai di tini kautma thai thai ni chung khnalai na. Bo khe bo le bo lai thanai miya khe yo ni kautma bai krunglaimo ma se. Bo lai thanai ma wo Israel ha ktor no Palestine ha rao brao ni rocket bai khe ye thaisai siba kauhoihmo bai krunglaimo ma. Bo lai thanai wo thaisai siba kauhoih ye akhe brouh rao pho no gbangma thoi ha, abo ni bsing yo abo bai krunglaimo kautma taoh wo chung uchih ha phlau ye chung khnalai phi nai. Bo lai thanai ma wo abo khe kauhoih yagmo ni bsing yo Israel ni keha senior officer, bini mmung khe Colonel Jonathan hing yagnai bung thoi ha. Bini bosi khe ba le bosi kurnoi, bosi noi. Bung khe ba le keha senior officer sei, akhe bung khe commanding officer. Wo se bung Nahal Infantry Brigade, bo keha battalion, boro ni keha commanding officer ong ye se tong ou. Boro se, bo bung no abo Hamas blong brouh mthu noi sna Palestine khaoh ni abo brao kauhoih ye akhe ha dei phai ye brao bo mphuhmo lo bung no pho mthoi si ya mi are hing ye sa ou. Akhe Israel manang wo brao betha khe ye bari khe mangna thanngmo keha brouh akhe senior officer bo bung no brao maing ya ong ye brao thoi ha hing ye brao sakhlai ha. Bo bung thoimo khe ba le Kerem Shalom hing yagnaima zaga ni abo area bsing yo se klái ou are hing ye sa ou. Bo khe ba le Gaza, Palestine ni doli ktorther ni Gaza hing yagnaima abo ni ha aroi samo se hing ye sa ou. Akhe Palestinian rao brao kauhoihmo bai no brouh gbangma pho no thoi ha. Abo ni bsing yo bo keha senior officer khe brao ha dei phai ye brao kauthaih khui mi are hing ye brao no sa ou. Akhe bo lai ket bai brao kauhoihmo ni bsing yo bo Hamas mthu brao siphai rao bo Palestine ni brao hahsoingmo zaga khe ba le joma krungkhol, 20 location zaga krungkhol wo brao hahsoing ou. Akhe brao ni doli bai chalmo joma 24 kilometer, 24 kilometer abo sa kchal border bai, abo sa khe brao hahsoing ye brao zaga khe ba le zaga khongkhol wo brao hahsoing ye bodei khe kau ou, akhe áda no khe ba le brao mang thanng wo no tinang ou, aro sing khe manoi nosto gbangma khe ye aro siphai rao no pho no public rao no pho rao tinang ong ye bodei khe khupo phai ou. Akhe bo joma rocket thaisai siba kauhoih yagmo ni bsing yo Israel ha ktor wo nangphai ye Israel rao thoimo khe ba le taoh ni jora wo khupo bodei khe phai ou, khrouh rzaktham thoi ha hing ye, akhe joma khrouh saisa rzaba khe ba le bo kauhoih yagmo wo ksa ong ha hing ye sa ou. Akhe Israel rao pho no bo khe rocket kauhoih yagmo ni bsing yo brao pho no bari khe mkha dukho nai ye brao chá ya ong ye brao pho no uchih ha kau pherao ye brao pho no kau ha. Brao pherao ye Gaza wo kau ye brao pho no tini paka rao gbangma brao pho no baihkhruh ri ha, akhe abo bsing yo brao pho no thoimo Gaza bsing yo je tongnai rao Israel rao kauhoihmo nung ha, uplen bai khe khuikhlaimo abo ni bsing yo thoimo ma samo taoh jora khe ba le khrouh rzangnoi ka are hing ye sa ou. Akhe miyan jora bodei khe ong ha, akhe bo joto no gingsa ye Israel ha ktor ni Prime Minister Netanyahu hing yagnai bo Benjamin, bo bung sakhlai ha, bung samo khe ba le bodei khe sa ou je Hamas hing yagnai je blong brouh mthu tongmo ma zaga le ruhphreh ye brao no mthoi nai, Hamas rao no keha no pho no kthang toing ya hing ye bodei khe sa ou. Akhe je Hamas chom ye tongmo zaga wo Israel je khe pho souh ye abo Hamas mthu rao no mthoi nai are hing ye sa ou. Akhe tre bung sakhlai phi ou, Gaza ni je abo Gaza, Palestine zaga, doli ktor Gaza, abo ni je brouh aro wo tongnai, aboro Hamas rao chom ye tongmo, aboro brao tongthaimo ni baoh panda wo aro ni brouh rao no sakhlai ou, aro ni knoih ye thanng di, a zaga ni knoih ye di, are sing khe aro wo tre ron gbangma khe aro wo Hamas rao no mtheh naima tong ba ye aro ni brouh rao no bung sakhlai ha knoih di hing ye. Akhe tre saphi ou bung, Israel ni sahka wo sal ksom tuibimo ni baoh panda wo bo Hamas rao, brao pho, Israel rao pho, bo no kau pherao nai, akhe hamya thaohma bai khe ye brao ni sahka wo pho no klái ri nai hing ye brao sa ou. Akhe abo mungthaoh phi ya ye bo phuaing yo khe brao kau ha uchih hor wo pho no bo Hamas rao brao uchih ha 150, rzaha ponchai, bodei khe ye rocket uchih ha kauhing phi ou, are hing ye sa ou. Akhe boron jora wo je kauhingmo tre ksa ong ha tma kthoi kthang abo le taoh krung ri ye khupo kasa ye khou je khupo souhphaimo le bo sa nou. Akhe bodei khe tong, akhe tre buskang wo bo ni krunglaimo rao tre khupo phai ha sing khe bo channel dei yo update khe ni nai nai nrao bo channel bai krunglai tong di hing ye nrao no ma siri phi ou. Khe nrao nai ye tongmo bo panda bari khakchangma suh khe ma tong ou, nung no khakchang ou, akhe bo channel no nrao uaingsouh ye taoh krung ri ye subscribe khe ya khong khe subscribe khe di, akhe share pho no khelai di hing ye nrao no ma kabo ruh phi ou.